Leitung bup Siangsawn tui mite, Pasian in ah ama khaici a bawhnop tak ciangin khaici manphate teel photphot. Leitungah khaicite a kiteel tak ciangin a khempeuh kiteel lo. Leitungah khaici a kibawh tak ciangin ah a deih teng kiteel photphot. A deih teng a kiteel tak ciangin kuate hong pai hiam cih leh a masa penpen la leitung khaici manpha dingin ah hupa honpa hong pai hiam. Leitungah hong suak theng hiam. Aman pen Pasian khaici manpha. Khaici manphate zong ding le tua lungdamna thu a gen dingin ah a khaicite hong zong ngiat. Pasian khaicite hi tua pen hong zon lian tak ciangin ah ei teng kimu kha hiam. Ei teng kimu kha in tanglai in ah a kimu ngei lote hiam. Tanglai pek mah in a kimu ngeite. Tua mah bangin a khaici manphate a hong zon tak ciangin tua teng khempeuh leitungah a kithei nai lote lakah, a kimu nai lote lakah, a tualniamte lakah zong khelkhel sese. A tualniamte lakah zong khelkhel sese. Pasian zong hih ci ngaihsut leng a kheltat tuk hi. Tua mah bangin ah mite i lamdang a sak zawh loh, mit ah a kimu zo lo zah dongte lakah Pasian tua khaici zong khelkhel. Kuamah upmawh loh dingte mah tungah zong sese. Kuamah lamet loh dingte mah tungah zong sese. Bangmah thei loh dingte mah tungah zong sak sese. Kuamah lamet het loh ding, hihte tungah lametna nei kei ning a cihte tungah zong zong sese. Tua hong zon tak ciangin Khamtung gamah khanglui mite in ah dawi biakna nam 60 le nam giat nei hi in ah, dawi nam 60 le nam giat hi in ah dawi biakna hi. Ahi hangin ah Mualbemte in ah nam khat phal lo ahih manin ah Mualbemte nam khat kiphiat lo ahih manin tua kiphiat den de leh nam 60 le nam kua ding hi. Tua mah bangin ah hih dawi biakna khempeuh kiat khempeuh in ah kilungdam lua mahmah hi. Kilungdam lua. Pau Cin a hotkhiatna thu Zomi a khempeuh lungdam lua mahmah, lungdam lua mahmah in ah hih sangah a nop zo pom lai. I phial mawk teten suakta lua. Suakta cita suakta. Khatna ah dawi biakna. Tulai pau leng tuuno sisan tawh cih mah bangah ei Zomite masa ding leng vokno sisan tawh cih lian ding ahi. Sumtawng dawi thoihna vokno, kampi dawi thoihna vokno, sumpi dawi thoihna vokno. Tuin ah eite bangin ah a sa ding hi leng vokno sisan tatkhiatna hi ding hi leng. Hi in ah tua hi in ah hih teng khempeuh, hih teng khempeuh tuin ah Zomi, Khamtung gam Zomi in tua teng khempeuh hotkhiatsa vive hiam. Pau Cin a hotkhiatsa hiam. Pau Cin a suahtaksak, Pau Cin a khaici manpha hong teel hi. Tua ahih manin ah Khamtung gam a cih sesena pen tua bang teel in ah tua bang pan ah Pau Cin a in thupha hong pia hi. Thupha hong pia hi. Tutung ka bulphuh ding, Late ni a ka bulphuh ding hong gen leng. Vontawi ci bang a tawm zongin sinlai tui bang timkim ciat. Timkim hen aw, lungdei tu bang suan leng ci in ah. Bang hi ta leh. Tua pen sak lina maw. Hi in ah. Bang hi ta leh. A tawm na kisak khial ta zongin. Kina no na kisak kei khial ta zongin. Tua pen Pasian i pilna tawh pil un. Pasian hoihna tawh hoih in. Tua pilna tawh hoih ding hi. Lungdei tu bang suan leng e. Tua hih hoihna pen cing khengiat ding, sem khengiat ding, bawl khengiat ding, zo ngiat ding. Sak kikna ah lungdei tu bang ka suan dongin simlei ci bang lal ta ding aw, minthang siah bang hiang aw. Tua bang i suan khit i sep khit lian tak ciangin ah leitung kiphatsakna, leitung hoih lohna, siatna buaina khempeuh beimang ding a, leitungah tua khit na ciangin leitung nopsakna, hauhna, pilna, siamna niang ding nakpi taka kicing ngiat ding hi ci. Khuado tak cianga voksa kinen sathau kama kham zo zah dong hauhna hong lian mah niang zo ding hi ci. Hi in tua hi, ahi mah bangin ah hihte khempeuh pen Pasian in Khamtung mite tungah thu a piaksa. Tun no tua pen na theih nai lo, a pu a pa khang pana kang a kikankan le Zomi hing cia a kikhei sansan zong om lai. Tua mah bangin no American gen lo, India gamah, India gam mong dongah, hua lai-ah Nepal khawngah a na tungto Zomi tawm phet lo. Tua mah bangin tuate Pau Cin a hotkhiatsa hi. Tua manin ama gam, ama gam, Khamtung gam, ama gam Pasian a zong dingin bang le bang le a khaici ang bawh hi ci. Pathama chat khat tua thei ding thupi hi. Chat nihna, dena refugee vai, refugee vai ken kun hi. Ka lungdam mahmah hi. Khamtung gamah mite i huhsa, mite i piaksa Pau Cin Hau Pasian siangsawn lungdamna thu, lai le thute a bei nadingin ZH hong paina, hong phiatsak. A phiat mawkmawk zong hi lo inah, hih Pau Cin Hau thu na zui le hih lai na sinna uh le hih biakna khasum na sanna te uh hong pia nawn kei dih cih tak ciangin Zomite kinak zawn khe lo mahmah i maninah, tua ZH thu kizui inah Pasian thu lai gil pen, ut leng ut kei leng kinusia hi. Tua ciang ahi hangin, piantit galkap tumte inah hih Pau Cin Hau lai a kici Zo tua lai tawh lai kihak inah thu kizakna nei hi ci-in tangthu ciamtehte in tangthu ciam. Tua manin tanglai Zomite in lai nei lo i manin a masa penpen a ciaptehna la hi. La tawh hi. La tawh thu ciamteh hi. A nihna ah thu a gen tak ciang ka tang khin ci. A thumna ah thu le la a ciaptehna ding inah mual suang ci hi. Tua hi ciangin ah a samat dah ka ciapteh ding suang tum hi. Tua manin hih thute khempeuh a gil thei ding, a gil thei ding tanglai thu pen tuni ciang dong inah thu hong kikan. Thu nungta taktak hong kikan hi. Tua lai-ah tua mite en lehang refugee tawh kibang hi, refugee tawh kibang hi. A taimangte tawh kibang hi. Man nei leute tawh kibang hi. Man mah hi. Tua mah bangin tua khempeuh Pasian in tu-in ka thu in leimong khat, leimong khat, gamong khat, gamong khat hong zel ding hi. Hih thu ciamteh un. Mualbem khua tun hi dih, hih thu pen. Kamsangpipa Mualbem khua tut hi tua hi. Ka thu in leimong khat, leimong khat, gamong khat, gamong khat hong zam, hong zel ding hi. Tua ni ciangin hih thu lamdang ka sa ciamteh un. Tua mah bangin tuni inah refugee, refugee. Tua mah bangin ZH hup zong tua bangmah inah hih nang hih pawlpi sum ne lecin hoih ding hi cia rupi dangka 80 tawh a dol ciangin Pasian lungkim i musak. Hih ciangin tuni inah ei song American ka bita leng, Australia ka bita lehang, i tunna Zomite tawm bet kei, tawm bet kei. Tua mah bangin i va tun lian tak ciangin ah refugee tawh va tu hanga, tua hi ciang mi i tangthu gamtatna i thei hian. Mi nuntak zonna i thei khia lian. Tua manin refugee tawh i pai mah bangin ah tua tawh i pai tak ciangin Pasian tate refugee tawh hong pai lian hi. Pasian min hong ta hen. Refugee tawh pai lian hi. Refugee tawh pai lian tak ciangin kuate paisak hiam hih thu na en leu cin. Vantung kumpipa in refugee tawh pai nung ci kei. Leitungah hih thu tawh kisai American tung nuam hih manin, hih thu tawh a kipai hi inah Pasian in hih tawh pai nung ci hi kei. Ahi hangin hih thu hong tung ding hi. Hih thu hong tung ding tua ni ciang thuman taktak na thei ding hi. Thuman taktak kithei hi. Hih ciangah American va kitung hi. American va tun tak ciang thuman taktak na thei. Thuman taktak na mu hi. Thuman taktak na tel. Tu-in Pasian khem ka hi ding hiam? Thuman tak na tum. Hih thu na khit tak ciangin, tu-in na suan na khakte uh Pasian a cihna sungah, tu-in hihte in keimah gam le dikna zong dih manin, mi siangtho suan le khakte thupha pia un, ci hi. I tel lo dia tun. A masa in thuman lo gamtatna tawh, thuman lo gamtatna tawh hong kipai to a, thuman lo bangin na i sa mah bangin, tua mah bangin note kia zong, hih in thuman maw, thuman lo ti hong kilutak ciangin, no refugee cih na do kha le, ina tua, hih ngaihsutna, a gen thei mahmah, a cimawh mahmah cih tua pen. Aw, na pai uh tak ciangin, tunin galkapte hong bawlsiat kip peuhmah lo. Amau zong hong tawsat bekin kei lai. Hong tilkhih zong tilkhih kei nung lai. In tua pen na tun tak ciangin, kuate kiang pan refugee tawh hong kipai ngei. Tua mah bangin tua hai ci amau ke kibawh kik hi. I tel zo dia. I tel e, hih thute, hih thute khit tak ciangin tu-in amaute mi siangtho suak sawm a cih tak ciangin, tuate khempeuh tu-in note thupha hong kipia kik inah, siangtho nuntakna sung hong kikoih. Siangtho nuntakna sung hong kikoih. A tungin hih bangin hong kibawl kei leh hih banga lo hi. Tua mah bangin tua tawh tun tak ciangin, refugee te thaman tuni-in ah American gam sungah kine hi. Refugee te thaman American gam sungah kine a, tu-in Pasian ciamsa mah bangin ah American gam pen, le gam lian gam minthangte pen khen tampi hong pha ding ci lai. American gam zong thu kihilh ding a, khen tampi hong pha ding hi. Tua mah bangin gam lian gam minthangte zong khen tampi hong pha ding a, tua ni tak ciangin ah, nisuahna lamte nisuak tawntung kibang ding a, tua ni tak ciangin hih thu na mu ding. Tua ni ciangin tu, hih thute khempeuh na muh tak ciangun, thupi na sakna uh hangin, tua ni tumna gamate mi siangthote uh ni na suaksak kik ding ci hi. Tu-in ni suaksak kik ding a, khaici manphate, refugee te hong kibawl mah bang, refugee bang kithuk kik a, tua mah bang tuni-in ni suaksak kik dingin khaicite hi. Pasian ci hi tua. I tel zo dia. I tel peuhmah in, tua lian bel han tayaya khai nong ka lungkim lo mahmah e, kei i mimal thu ah ka lungnop loh den kei na, tua hi na telsiam mahmah in ka lungdam e Pa Mang. Tua mah bangin ah, a masa in ah refugee tawh hong kipai in ah, tua bang dan a i gam i lei teng khempeuh kisia zan dah dongin hong om hi. U le nau nangawn dong kisia zan dah dongin ki om hi. Tua bang dinmun hong tun tak ciangin, an nek ding hong kine khawm thei lo a, unau nangawn an kuang kihum khawm thei lo a, pata nangawn an kuang kihum thei lo a, nek hong kibang nawn. Tua ciangin Pasian a lungkim nawn lo a, nek kibang ding hi hang ci hong om hi. Tua bang nek kibang ding ci hong om tak ciangin hong i thei tuan lo a, tua ciangin Pasian Tapa in eite kibang kik teitei ding, kibang kik teitei ding ci-in ah Pasian thu na hanciam hi. Pasian thu hanciam tak ciangin Mualbem khua ah Pu Khai Hau gam luah ding pen Pu Tuang Kha Thang Suan, Tonzang te hi, Tonzang a sanggamte hi. Pu Tuang Kha Thang Suan te hi. Pu Tuang Kha Thang Suan te in hih thu a ngap loh tak ciangin, Khan Lian Suan te pai hen a cih tak ciangin, kitengsuk, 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 kitengsuk a, Pau Cin Hau mah, lungduai pen Pau Cin Hau mah, citak pen Pau Cin Hau mah gen leng hong mang ding a cih tak ciangin ah, kigen a, kamsangpipa in, hih ka tam, neu teng tawh kei Mualbem khua pai leng ka an pua zo ding ka hiam? Tua le ciangin, ko mong kuang nung ci, pa kipai. Tua le ciangin ah, Saizang ten na dawn, Mualbem ten zong na dawn, cina damsak pa le, tuni na Pasian tawh kiho thei pa hong tung ci-in kidawn. Tua le ciang ahi hang Pasian deihna taktak hong pian tak ciangin kingai lo leng le. Tua mah bangin mite in refugee lungsim kinei khin mang hi. Mite in refugee lungsim kinei mang khin. Tua le ciang Pau Cin Hau Pasian in tuni na hihte khempeuh thuman thutang na sem ding hi ci. Hih thu teng hih tak ciangin Pasian khuacin, Lailui khuami kisa mahmah, Lailui te in thei in cin, gawl he kom kici in, vokgawl satna, vokgawl sing satna, gawl he kom kici in tua lai-ah a kilakna mun a tun tak ciangin Lailui a kituahpih a lawm a gualte tawh kituakin ka kap hi. Tua hi mah bangin Lailui khuamual ka en a ka kapkap hi. Ka lawmte zong Lailui khua laizang ong e a kicihna munah kimawlmawl hi ci. Tua hi mah bangin Mualbem a haksa sapin na tu hi. Ute naute, Pau Cin Hau zong tua munah gamluah dingin a tu hi. Ute naute, American gamluah dingin tua hoihna le lungdamna thu gen dingin no zong ong kisawl hi. Tua hi mah bangin ah refugee tawh kibang hi. Tua hi mah bangin tuni no refugee tawh a kibangin pai kei leu cin, tua lai Pasian puakna tung lo ding hi. Pasian geelna tung lo, gamluah le lungdamna thu gen ding, mualsuang phut ding na hi uh hi. Tua hi mah bangin ah hih thu Pasian a khaici vawh dinga hong piansak hi a, tua ni tak ciangin tua lungdamna thu le gam le minam a dingin i gamah khat vei nong gen kik ding uh hi. I gamah American pawlpite na zong kuate gospel nong kuan ding uh a, ni khat ni nih a i pial zongin phamawh lo, tua lungdamna thu khat vei gen ding hang a. Tua ciangin ah hih thu, American gamah kua mi piangthaksak ding a, kua mi Pasian zongsak ding a, kua mi Pau Cin Hau telsak ding a, kua mi kut tawh luzang a nga a kua damsak ding a, kua Pasian sak ding hi ci. Tuni no na kilamet loh laitakin a lamen mahmah Pasian no tungah a man a khaici koih hi. Pasian minthang ta hen. Amen. Tua hi mah bang no kilamet loh sang a hong lamen zaw Pasian in no hong nga kizaw in ah, no tungah Pasian om hi zaw hi. Ahi hangin bang hang, bang hang kuate zong na kilamen lo, Pau Cin Hau zong kilamen lo pipi mah, tua laitakin mihing tapa, mihing tapa ukpi, Khuacin le Pasian tapa Pau Cin Hau a kilui lian ding laitak Tedim khuapi sungah a kilui lian laitakin amah zong kilamen pek kei. Amah zong kilamen pek kei. Tua ciangin Pi Nuam Dim kam sungah Pau Cin Hau ka deih hi a cih lian tak ciangin Pasian i ta ahihna mihing ten tel pan hi. Pasian i neihsa ahihna mihing ten tel pan hi. Pasian mi ahihna mihing tel pan a, vantung mi ahihna mihing ten tel pan hi. Tua hi mah bang hih thu a om khit tak ciangin, mihing ten tel khit tak ciangin, Bupa Honpa Kha Siangtho, Zomi kician, Zomi nam, Zomi hoih, Zomi lupi ahihna thu, hong genkhia pa, hong piangsak pa, Zomi, Zomi sit, Pasian suan, vantungmi suan hong theisak pa Pau Cin Hau. Tua pen Falam Mangpi pan bang gen, hih Pau Cin Hau thu mang un, khamtung gam khua mialnate khua hong vak ding hi. Hih bek tham loin khamtung mite hih thu zui leu cin na tunna khempeuh ah kikhel zo lai ding cin ah, Falam Mangpi pa thukhenna hi. Tua ahih manin i tuntunna a khek nuam pa, leitung siatna buaina tampi tak om a, tua lai mitphiat kal nangawn in a kisia hi. Ka la phuah tun, ka la phuah lai ding, bang phuah lai ding ka hiam cih leh, mitphiat kal nangawn sia lai ding hi. Mi siangthote kikopnate hong dawng in ci a la phuak ding hi. Tua hi mah bangin tuni no American kam tung uh teh, tua hi mah bangin tuni hih khaici a hong thei Pasian in no le Pasian om khawm a, no le vantungmi om khawm a, tua missionary a sem dingin tunin Pasian Kha Siangtho na sung om a, tua in ah hi lo ding hi, an na cih hangin, hi zo lo ding hi na cih hangin, hi thei lo ding hi na cih hangin, pil keng na cih hangin, Pau Cin Hau ka deih hi a cih bangin, amah in kamsang lianpi pan thu gen ding cin a khuadal em a, kamsung pan thu kigen a cih mah bangin, ei kamsung thu, tunin American gamah Pasian thu kithei nai lo munah thu hong kithei ding a, note tawh kimu ding hi. A kineu muh penpen, bangmah kisim lo penpen tungah hong kilang ding hi. Bang hang, Hunah Siangsawn khua, Siangsawn khua a kisat ma-in, mihau milian mipil ten hih lai mun mah deih cia, sumtang paitang ka hi zong bang he bawh a ngah zawh lo. Pasian in ama a sit tuam, a teel tuam hinah, tuate lakah mipil pen zong om kei, mihau pen zong om kei, thuthei pen zong om kei, kumpi lian zong om bek kei. Tua lai-a nasemte tungah Pasian in a leitangah khiat ngiat inah, pianah uksak hi. Tua lai-ah Kawlgam kumpite, kumpi tamada a ciang pai nai lo bekin tua nuaisiah khempeuh hong tung khin hi. Tua hi ciang New Zealand, Switzerland, American, tua hi ciang a Canada, tua tuicipa kipan kipan, Africa te a kipan kipan, Korea te, Japan te, Japan pa mauh kha, a tuamtuam mipil minthangte Siangsawn khua tung hi. Bang hang pil maw, tuate pil maw, tuate thei maw, tuate pau namkim thei maw, tuate dok kha guai lukhu tampi khu maw, a khu kei ve ua. A tan 10 om laitak, kawlei kah laitak, a tetua kah laitak, a university sangah kah laitak, tua kuan tua thu gen a, tua man thu gen lo a gen nuam pan hihte tungah ho lak lian. Tuni no bangmah thei lote kiangah Pasian hong kilang thei dinga, hi lo ding na cih hangin na kam sung pan hong kilang thei ding hi. Pasian bang ta hen. Tua hi mah bangin kamsang lianpipa tungah hong, kamsang lianpipa thu hong gen ding cin a kilamet loh laitak a kam pan ging tia. Tua hi mah bang na kilamet loh laitakin hong ging khia ding hi. Hih thu ngak un, piang teitei ding hi. A kitel zo dia. Kitel peuhmah e, kician e, pamang. A gen lai, gen gen lai ding. Kon kon kha sa nai lo. Hei na, tua Khamtung gamah pak namkim a pan a pakna mun, gah namkim a gah theihna mun Khamtung gam. Tua heta ciangin ah, buh namkim kicing thei, mangbuh kicing thei, mangbuh lo kicing thei, tuibuh kicing thei, singtangbuh kicing thei, lenggah kicing thei, Meitei pang khempeuh kicing thei. Tuni gamdang mun khempeuh ah, Israel gen leleu ni Israel. Israel te i tui pen al hi. Israel te tui pen al ahih ciangin teipan ni cia a kibawl kei leh hoih lo. Tua hi mah bang teipan ni cia bawl in a sunga tui hua al teng hup kian, a sunga tui khum teng khempeuh daw khia to sakin, tua pen na tang kisuan hi. Tua cia lenggah kicing hi. Tua pen amau teipan ni cia a sep tak ciangin hong gah lim ti hi. Khamtung gamah nang teipan ni cia pen kisam lo lua, kisam lo lua. Cingsuk ziam le cin tua pen lenggah tam lo mahmah le hi. Tua lenggah tam lua in ah, a tua pen a chui hi ti lo in ah, bang ti ding, huai a kibawl in tua pen kinak nek kha mahmah in ah, tua pen a huai zong kizang thei lo in a tua kiamah kine gelgal hi. Tua hi mah bangin tun hong khangto dinga no, tua lai-a teipan ni cia a pil loh phamawh thu a, zon loh phamawh thu a, a kicing, ante a kicing na muh uh hi, na thei uh hi. Tua teng khempeuh na muh tak ciangin hih thu tuni-in Pasian le lungdamna thu a kizang lohna munah hih hi. Pasian lungdamna thu zang munah na khut mekawk tawh, tei khat tawh, siktul khat tawh na suansuk lenggah a gah zihziah khat pen tuni-in hih thu gen le cina, hih thu ngaihsun le cin, tuni-in Khamtung gamah gah hong tam lo mahmah ding hi. Gah thei khen hong tam lo mahmah dinga tua ni tak ciang Khamtung gamah kawn, kawn, sikhau lei, kawn. Tua tawh pan hong kinawn dinga mi khual hong cin ding hi. Mawtaw lampi in zong daih lo ding hi. A vanleng tual ding zong kihawm thawh ding ahih manin kawn tawh pan hong kinawn ding hi. Tua hi mah bangin kawn, sikhau lei khual cinna, kawn. Ei pau. Tua hi mah bangin hih tawng hi dinga na tung lampi in kitawn ding hi. Tua hi mah bangin Khamtung gam kenmuan lak ahih mah ding tua kenmuan lakte muhnop mahmah dinga, zia hong suak dinga tua lampi ah, sikhau lei khual hong kicin dinga na tung lampi in kitawn ding hi. Tua hi mah bangin lam tua bangdan a piang dingin, u le nau Siangsawn tate aw, mi kiangah saltan loh phamawh hi. Pasian min ta hen. Ta hen. Innte bulpi le Pasian a dingin ahi mah a ding hi. Tua hi mah na va tun tak ciang Pasian khaicite va vawh ding uh cina, a kit lo mi khempeuh, a kitamzan mi khempeuh, tuni-in a kibang in a piangsak dingin leitungin tua ni ciangin khuakhat in hong piang ding a cite ding hi ta ve. Tua hi mah bangin tuni-in mailamah hong pai lai dinga, tua ni tak ciangin note tua thu hong kikan dinga, tua ni ciangin kua in dawng ding hiam ci-a na ki-in laitakin na kam sung pan hong gingin ci ei. Pasian hong zangin ci ei. Don nuam lai dia. Ei leitung lam pan na Zomite hong hi phot ai ve. Ei leitung lam pan maw, Pasian lam panin bel, Zomite maw, Mikang mi maw, Mivom mi dong thei keng. Ei na Africa mi dong thei tuan keng. Tua lai-ah, Russia mi dong thei tuan keng, Israel mi dong thei tuan keng. Pasian in a tua no tung pan khaici a vawh nop penpen tung panin a khaici vawh lenin ci ei. Tua ni tak cianga hih Pasian thu i theih dia thupiak. Siangsawn, Siangsawn. Tua pilna lungdamna thu, vantung pilna lungdamna thu i lot ngah mahmah ding thupiak. Tua ni tak ciang, tua ni tak ciang khangthumna ken bang gen, khangthumna ken bang gen, mangmok mangmang nei ding hong ci kai ve. Tua hi ciangin kibawl lo ven tawh aw. Tua ni ta ciang Pasian, God hong kisak lo ding hi pah lian ahi ve. Pasian. Tua mah bang, Zomi God hong peuh va kisak lo ding ahi maw. Zomi Pasian. Mah, tan pen man lianlian ding. In tua dana i lawhsak ding. Ding ahi ve tua ni ta cianga. Ei khaici vawh ding te hiang ei. Tua ni ta ciang leitung kisak ding ci ve. Tua ni ta ciang mi vom mi kang leitung minam khempeuh ka mu hi. Tua hi ve. Ka mu hi. Tua hi ta ciangin a muh mite tawh tuni-in a dingkhawm dinga. Amau zong hih thu gen le ei sang amau, haksatna a na thuak masate manin amau gen ding tamzaw lai. Eite haksatna thuakna bang. Hakol tavan kuak lele maw. Hakol tavan kuak. Ka tun nua vai lo na kuan. Cia en tua pen thugen tangthu a i nei ahi ve. A vai lo kuan haksa sa lua. Tua sanga haksa zaw tam lai peuhmah ei guai. Tua mah bangin a, hih pen tua sem khen hiat ding i mah bangin a, Pasian nuntakna Kha Siangtho pen Manglai buk i hiat i tawh mat teng. Hih thu pen khaici vawh nai lo dia, bang hang, bang hang khaici vawh nai lo, en tua i gen theih ding om lo hi pen. Tua hi le ciangam, vawh ding tua sem ding. Hih tua ding a thu ngen ding. A tua lai-a i Zomipihte zong hong zui pah le zong nuam, hong zui pah le zong nuam mah hang. Tua le hong zui lem na hong dong le hong ci no bang ci sawm bang ci gen sawm. Hih zum pana kikum ding a gen sawm maw. Tua hi mah bangin en tua a gah pen i tel kul lai pen. I tel siam dia. Kitel siam e, pa bang kitel siam e. Tua ni tak ciangin a, Khamtung gam pen hong thupi mahmah ding a, tua ni tak ciangin a, Siangsawn Happy New Year. Tua ni tak ciang i gam khempeuh pan kiciah ngeingai ding a, tua Khamtung gam a, Siangsawn Happy New Year kibawl ding hi. Tapa kum thak meivak pawi kibawl ding hi, i gam kiciah ziahziah ding hi. Tua ni ciang, Siangsawn Happy New Year kizuan ziahziah ding hi. Tua ni ciang kamsangpipa genna ah, ka minphatna innpi in, khuai vai kuan tong kibang ding ah, a kuan ah ziah, i khel ziahziah ding ci bek hi nai. Tua ni ta ciangin thei khial kei ta un, singkung tua sum hong gah ding hi ci ta nai. Tua ci lai hi pen. Tunei pen Siangsawn Happy New Year pen tel, bang ci ding a, hawk tawin a bawl man lo, bawl zo lo, bawl thei lo, a hun ding zong ngah lo. Tua ni tak ciang a, i gam tektek i zuan ding hi ei tua ni tak ciang. Tu lai bang dan a, a hun pen, pawtin tua dan hi, ni 10 kai, ni 12 kai, ti ong, tua sang hong manlang zaw lai. Leitungin khuakhat hong kibang ding, kilian maw kai ciang a. Kitel zo dia. Zogam ah Pasian kamsangpa hong pai, Pasian kamsangpipa hong pai in a, Zomi teng hon kha, Khamtung mi teng hon kha. Ina, ama thu, Pasian zong ama thu a thang mahmah di le a tangzai mahmah di deih di hi napi. Bang hang J H Khup ina ong nawngkaisak sese hiam. Pasian deihna mah hiam, ai kei leh dawi in, dawi na setna na khauh pai lua hiam, bang hipi pen diam cih thei nuam sese nge. Nuntakna Thu Siangtho sungah om khin e tua bel maw. Ina, tua ka thu lamkhak dingin mikangte vei, mivomte sawm vei. Tua teng a puk khit Pasian in zawhna piantak ciangin mi siangtho gam piang ding hi. Tua ding tun la kiphuak khin. Vantung mite vantung pengkul mu khin. Mi siangthote kikaikhawm khin ta ci le. Ei cianga, ei thei mah ding hi e. Ina ei zong i kizuak zek loin kikhawng ding hi maw. Tu ina a kizuak lo Pasian. Ama neihna a tapa. A hihna tawh tun hong kilui a. Mi melhoih mahmah le mi picing mahmah khat. Melhoih minthang mahmah khat. Mi picing mahmah khat. Va kizuak kul lopi. Tua pen a omna munah om ta ciangin. Hoih mah si, pil mah si. A inn sung nam khinkhin ai cianga kimu nuam lua. Kimu nuam lua na mu nuam mah a siang cina. A nu a pa tawh, a innkuanpih tawh, te tawh ong va khawm liailiai tak cianga. Thupi ta kei. Tua i melhoih nu, melhoih pa i sikan neihna khempeuh a kimuh tak ciang leitung buppi zel a, tua gam a va pai kul lo. Tua khit tak ciangin Pasian hong lui khit takteh hih hi cih tun a thei ding hi ve. Tuni theih nadinga a hong piang lai Zomi Pasian, Zogam Pasian in ah ama lai le minam le thu tawh hong piak a cianga tuni thu nungta hong pai lai ding tua tak ciang Zomi ka ut hi, kei zong Zomi ka hi, Zomi bangin ka om ding hi, a la le thu pen a sit taktak hong pai dinga tua ni tak ciang kei vantungmi ka hi, siangsawnta ka hi, vantung suan ka hi, pau cina om mi ka hi. Tua pen hong tu lai in ci ei, tua pen a hun pen amah a tun nadinga a kua kiholhsak ahi. Tel zo dia. Eh, kitel ei, lungdam ei. Tua mah bangin ah, Jesu pen a kua hong luhto zenzen kei zong tua hong thei lai zang ven. Hih Pasian thu giltaka om kim lai, khuamangpi khat luhto lian, khuamangpi khat luhto lian in ah, tua tawh ahi tak cianga tua Pasian tuni ciang a man kei lo, bei kei lo. Tua ahih manin siangsawn khuapi kisat in tua lai-ah leitungah gamlian gam minthangte a kim hi ve. Tua lai man zaih ziahziah, man zaih ziahziah. Japan-te bang siangsawn khua sunga suang tangtang sagih, bang deihna ka theih loh hi. Suang tangtang sagih tawmin a gam, gamlian gam minthangte ah khatta khatta khia ding ci lai hi ven. Tu kiva zong ka khia ding ci sese lai hi ven. Korea ten zong sulmiuh tawh kibang hi. A kho siangsawn khuakhung mual pen sulmiuh i thungetna khuakhung mual tawh kibang hi. Cina Korea numpi papi mimal 80 in Korea lakpi saina, a leitang lai in Korea sulmit ah tua siangsawn lei khia ding a ci lai hi ven. Tua cianga a kua hong kiholhholh lai ven cia, tua ciang Pasian phungkhang ding. Tua hi ziau lelei, ka holh lopi in kusuak ding kei ve. Kei zong tua, ya, Sonpui cih pen nidang ka lunghihmawh na mahmah khat ci didi ni. Tun i vantung lai khawng ahi zong, i Zotual lai khawng ahi zong, a thu ah bangbang a cita zongin ah, Zomite dinga Pasian hong piak ahih leh bang hang midang a pa lo i pawl sung na dong ciangin ah duan ciatak zang zo lo i hiam? Tun a thupai dana ei i siangsawnte bang ci didi leng kei lunghihmawhna, pawikhat bawl leng Kawl lai, pawikhat bawl leng Kawl lai hi ei tak cianga hih i vantung lai le i Zotual lai cih khawng pen en sim thei dingin i pawlpi sungah zang thei leng mailamah a manpha kei mimal i lunghihmawhna pong hi e. Inah tun kei takte i pawi khempeuh pen siangsawn cawngta mia puidaw, siangsawn bania pikua cini maw Kawl lai pen tamzat i hih cianga i vantung lai i Zotual laite kum tampi ong pai le ong mimeng khadiam cia kei lunghihmawhna pong hi ei pamang. Oi, very good, good, very thank you. Tua hinah Pasian lai le Zotual lai minam lai pen kithei lua. Kawl a deuh thei lua, kumpite zong thei lua. Hihte bang hiam cih a theih dinga amau lai, Mang lai, Kawl lai, hihte pen a thutuam hi cia a theih dinga kikhah khe ngiat. Hei un cia kikhah khe ngiat. Tua hian ei lai in khah khe leng amau sim thei lo. Hei cianga a theih tektek ding ma khah khe ngiat. Tua hi lian. Tua lai a bang huna kikhah khia. Kawlka hi, Kawlka mah, oh, pu vitom maw. Tua cianga a thau vit khawng te om lele. Tua laka pupa honpa ha siangtho tawh siangsawn tenah min phatinah tua mah suangin khah khe teitei. Pasian min phat. Tua mah bangin i kim i pa mah bang ci. Siangsawnte in zong amau i Pasian phat ziahziah lo hiam, phat ziahziah lo hiam, ei bang dinga kikhawm lo a om lai sang. Amau lai suang zihziah, kha zihziah hi ve. Amau Pasian nei phadiak maw? Pasian um phadiak a pang ci a amau Pasian kem phadiak maw? Tua hi pai ve. Tua ding deihna hi zen ei. Ei zong hoih lama a man cihna hi khol lo. Hei vo cihna hi ve. Tua cianga kikhop tak cianga zong lampah ngekngek ke maw? Ding deldal seh lo, lampah ziahziah. Tua cianga man tak ciah kikawi in kinam gop pah ngingei. Amau hih zana ki-it a, hih zana na sem a, hih zana mipi teng pen tutna pa loin a nuai-ah tu zeizai in, a dang teng pen hih tausang tungah pawlkhat tu ziahzuah in, Pa Mang bangin thu gen cih taka genin a thu ah pawlkhat pen na ihmu simsim aw mai ve. A tua pen i et tak cianga pawlkhat pen a nuai-ah tutna ngah lo zuzen a thu ngai in, i upa pawlkhat pen tua pulpit tung khawngah dim lianga tusangin a mitsi tawh ahi kei le thu ngai lo tawh i om pen ei a ente dinga pen feel het lo pong kai ve. Hih pen kei mimal muhna hi. Tua i tak cianga tua upa teng khawng pen a thu ah a nuai lamah koih del leng, hih video khawng i kizaih cianga upa teng bang pen thu ngai mel loin a mitsi tawh ahi kei le a nuai kun tawh a i tak cianga pen i feeling piatsa mahmah pong kai ve, kei i muhna maw. Tua khat bang a ci tam. In, naupangte le tun tuate a hoih lo khat om ka sak lai pen bang hiam cih leh, mi pawlkhat ahi zonga Kawlgam upate khawng ong pai zenzen in upate ong pai le lei a tute i mai-ah en tutna koih hih tak cianga a nung lamate dingah i mu nawn lo bawk ai ve tua khat zong. Ai, kei i mimal muhna i hi bel kong mawk ci hina bang a ci diam. A mai-ah tutna koih ina i pawlpi mi thuzui mite Pasian ta teng pen leituala tusak dipdep in pawlkhat pen tua tutna tungah koih kei in amau ong mu lo a um kai ve. A leituala tuten tuate i upa pawlkhat lah na lusu kei mawk ai ve. Pa Mang bangin thu gengen in amau pen Pasian thu kham lua maw hina nan khu ngeungau pong ai ve amau teng pen. Pawlkhat bang tua kei mimal muhna hi. Amaute, amau ngai sabun la. Himai, himai, himai. Amaute a kisel zo kei di cina thu a gengen laitakin amaute lususu hi a cih dan hi lo dia. Ina, bang hi le pen Pasian tau tunga omte tawh ma bel ai, lusukhuan bel om kei e maw. Lusukhuan om lo. Pai cianga i tuta cianga Pasian tau tunga tu pen, Pasian i tapa man nuai-ah a tu kei teng pen tausang, tausang min phatna kicin tua pen a sang deuh bia kibawl lai ding. Tua tungah ina a mai-ah pau kikoih. Tua taka pau kikoih a tu kha phiuphiau teng pen bel Pasian lungsim, vantungmi lungsim, tapa lungsim ngaihsut tawntung kula tua tawh pawlpi thumite en cik ding, en cik dingte simmawh ding hi lo. En cik dingin a kisapna mu tawntung ding hi. A kisap lohna mu lo ding, a kisapna mu ding hi. Le ciangin a tua lo hua lai-a a sak a tuto teng pen hun zang ding hi a mawk ai mah bangin a tua, tuate pen zong hun a zatna sungah pen thuzui ama i lungsim tawh zang ding hi lo a, thuzui mite i a ne chet at om phial ahi zong, a gen thuzui mite in hih kisam lian e cih tel bilbel ding, tua pen gen ding hi cih, tua dinga a hi.